Manipur khou hei tingkum pum 13 August khou hei Patriots' Day twna observe sw e. Heikumna Manipur kaguayna khou nai bammei tuang school guay hei chutti kau pat e. Hei hei legal holiday ri the Manipur khang swna. Mi hei tabui khang ngai tuang cho tabui ganv khou hei, tei kamei ganv British le Manipur le rih swna 1891 Khongjom khou rih swna mansei azuh hei thei kan the. Heikumna kaniw hei kaniw kandih ta kan khang ruina mpeyna brave swna rih sw ding the, sachui ding the twna kaniw ti hei chakhwang swmei thei ruina ngai tuang e. Kaling sai tei Battle of Khongjom sai Anglo-Manipuri War 1891 khou swmei hei, mi hei rih swmei nai tingmik khou tei observe sw mak ge. Tiki thu Yuvraj Tikendrajit le Thangal General kanei ti hei Riang Thengluai pin hei 13 August 1891 khou mi tuang tingmik khat khou Patriots' Day ngai e. Heikumna tabui twn Thengluai tuang cho tabui ganv khou hei Pheidabung sapui bam khou Bir Tikendrajit Park twna aniw hei how tan tan the. Tiki thu mi tuang rih khou hei Manipur mei nunc ngam mak khe, British mei nunc ruina ngam kan the. Thoubang khou sw tuang cho, Major Paona Brajabasi bang khou sw tuang e. Anglo-Manipuri War hei tabui thiak rih sw tuang cho twmei tei kabangbi khou ruina luai phau hei zauc kai zauc khou Manipur hei 1819 khou ruina 1826 phau hei 7 years devastation twna kau e. Samei kiu thu Burma mei nunc ruina Manipur tei chap chana rih kaina occupy swna Manipur khou patlungna Burma mei tuang sibai azuh hei Manipur khou patlungna bam the. Heikumna mi ganv tei King Gambhir Singh hei Cachar thu pak ta the, kalam thu Burma mei nunc ruina rih kei pui zaeng khou ruina. Heikum the, heikum pui zaeng khou ruina British mei ta support lana Manipur khou katumna rih kaina Burma mei nunc ta thow gai mak nuh mak khe tabui zaeng khou ruina 1826 khou chap chana guang dat the. Heikumna Burma mei nunc re, British mei nunc re Treaty of Yandabo hei 1826 khou sign sw rau pui tang hei Burma mei mansei azuh hei nchun zauhmei phungc guang tana kakan di ru ta dat han kan the. Heikumna Manipur khou hei taw thu normal guang dat the. Mei tuang rih swmei hei British mei re Burma mei re swpui tang khou e Manipur khou. Heikumna ataw thu tei kamei mei tuang rih sw mak khou thu Manipur hei kaniw ruina rule sw bam tuang de. Sei ta dei khun takpa samei kiu thu Burma mei nunc ruina occupy sw mak khou hei kumna Manipur state hei sovereignty naina lungc bam tuang e. Tiki thu mei tang hei Burma mei nunc guang the. Kumna 1826 khou hei British mei nunc le Burma mei nunc rih sw da the. Heikum pui zaeng khou ruina Manipur ti hei kan pat da the Gambhir Singh kazauhna Cachar tu ruina patna. Tiki thu ataw hei British mei tuang support kazauhna King Gambhir Singh ruina Manipur ti hei occupy sw dat the. Treaty of Yandabo 1826 khou sign sw dat the bam sina thu ataw thu British bang Manipur hei bampui ta di the. Kumna kaniw hei tax ni British mei khang tiipui ta di the. British mei bang sa khang chang thu nungai mak bam nuh e. Kumna British mei ruina protect sw daumei bang khou sa khou heikumna 1835 khou hei British mei re Manipur mei nunc hei mari gayna nai khang ruina British political agent tuang office hei ringcthau the. Khou ruina Manipur khou hei British colonialism samei kahaw the. Samei kiu thu British Raj, British mei ruina dihsinmei kahaw the Manipur khou hei. Tabui tang cho 1835. Kaling dui tei 1826 khou khou tuang de Treaty of Yandabo tang. Khou hei Manipur khou hei mei tuang palace lungc khou kaniw lana nuna makmei tuang azuh naipui zaeng khou ruina British mei nunc guay kandih sing gay hei hei e twna sai, kaniw hei khou hei chance lagay twna sai, kalam thu Manipur kak khou na chwncham makmei azuh naipui zaeng khou rui Maharaja Chandrakirti hei theitanmei tang kana Surchandra hei guangc sw the. Heikumna Kulachandra hei Yuvraj sw the, samei thu Crown Prince. Kumna Tikendrajit ruina Senapati akhat swna bam the, samei kiu thu military tuang commander meic daihmei akhat swna bam the. Tikendrajit ataw hei sw bammei hei Tikendrajit pary e. Patriots' Day ngai bammei ni Tikendrajit hei 13 August khou kata Liangtheng luaipui zaeng khou ruina ngai bam tuang de. Tiki thu guangna nunc kak khou hei kaniw hei party azuh hei pey kan e. Kalam thu kaniw hei guangc hei phungc ni napui zaeng khou ruina tabui party cho tabui gan khou hei party kanei pat the. Number one khou thu Surchandra tuang party akhat, akhat ruina Kulachandra tuang party akhat. Kulachandra tuang party hei Tikendrajit kazauh tuang, Yuvraj Tikendrajit ni military mei dai, military commander mei daimei. Tiki thu ataw hei guangc sw bammei tu thow cho. Surchandra. Heikumna Tikendrajit tuang support kazauhna Kulachandra hei ataw taw guangc sw bammei. Maharaja Suchandra ti hei revolt sw the, adang the. Tabui nung 12 September 1890 khou Manipur mei rei British mei ridai sw mak khou tingkum akhat gat khou. Tawai ra bammei hei 1890 tuang pari e. Heikumna Suchandra ataw taw guangc sw bammei hei pak ta the. Kumna ataw taw guangc sw bammei tuang, guangc sw bammei Suchandra hei political agent bam tu, Mr. Grimwood bam tu kamei hei pak ta the. Heikumna Mr. Grimwood political, Manipur tuang political agent khou salou the. Ai hei guangc bam khou ruina kai the. Heikumna atuang chana Kulachandra hei kurin da kadu tho hei di da. Heikumna September 23, 1890 khou hei Suchandra hei Vrindavan tu tat khou ruina pat the. Heikumna Kulachandra hei guangc ku the, thow tuang support kazauhna, Tikendrajit tuang support kazauhna. Khou hei Tikendrajit hei Crown Prince swna bam the. Mei ta tabui kaw bo, Yuvraj twna kaw e. Prince samei thu guangcna ta sa tuang e. Princess tu e tei guangcna ntumei. Khou hei aniu thay, Suchandra khra tu guangc phungc rei bammei ta thu British mei ruina chap chana recognize swlou tuang e. Tiki thu Tikendrajit ruina support swmei Kulachandra ta thu formally twna British mei nunc ruina recognize swlou mak ge. Manipur mei tuang guangc the twna. Heikumna Suchandra khra tu guangc sw bammei pu ti hei. Kumna Suchandra hei India khou Viceroy sw bammei tuang kazanc Lord Lansdowne samei pu hei. Pu daeng thu Calcutta tu tat the, heikumna kamei peyna complain sw the kata. Ati hei guangc bam khou la patlou the, mei hei Yuvraj Tikendrajit ruina support sw tuang e, twna complain sw the. Kalam thu Suchandra ti hei British mei nunc ruina chap chana recognize swna formally declare swlou tuang e na. Tiki thu ataw hei Kulachandra tu kum mak tuang. Suchandra hei Kolkata ta guangna British mei daeng tu guangna chanun sw the. Kumbei zaeng khou ruina British mei nunc guay hei katumna Tikendrajit ta nim mak nuh mak khe twmei tuang nai the. Heikumna Bir Tikendrajit ti hei nim mak nuh mak khe twmei tuang order hei pat the Viceroy ruina, India mei tuang Viceroy ruina. Heikum tina Chief Commissioner of Assam kazanc Mr. Quinton hei Imphal khou 22nd March 1890 kha ariu the. Kamei guangmei hei Gorkha sibai phay padeih kan guang e twna sa e. Tabui bangc khou guang tuang cho, Colonel Skene bangc khou guang tuang e. Tabui tuang, tabui khang cho heizu guang makmei hei tabui gaeng khou hei Tikendrajit ta nim khang ruina. Heikumna Assam mei tuang Chief Commissioner Mr. Quinton hei, Quinton hei Kulachandra khou hei inform sw the. British mei nunc guay hei Tikendrajit ta nim puni the. Heikumna Kulachandra nang hei thu guangc, Manipur mei tuang guangc hei sw pun the. Tiki thu khou hei Tikendrajit hei Manipur khou ruina ta patpui ta di the. Samei ki thu exile. Mei tuang Assam mei tuang Chief Commissioner samei hei, nang hei guangc sw bam nuh e, tiki thu Tikendrajit tei aniw khou tiipat tho. Aniw nim dat kani the kata, katumna tiipat tho. Nang guangc sw ni ta sw bam do. Tiki thu khou hei Kulachandra ruina sw nuh nuh mak khe. Kalam thu Kulachandra guangc ku bammei thow tuang support pa li cho, Tikendrajit pa ruina ku tuang e na. Ta kamei gaeng khou thu Suchandra sw bam tuang di na si. Tiipat mu the, heikumhmei zaeng khou ruina British tuang sibai azuh hei Tikendrajit kai katei ding kuay the, tiki thu rih kau pat makna sw tei Kangla ti hei attack sw the. Taw aniw hei Kangla tu ram kuayna ta bammei tei mi bam khou ta the, ataw hei sina bammei hei tabui pari cho tabui gaeng khou hei 1890 le 91 tuang pari di the. Heikumna kalam thu mei Kangla hei Manipur mei tuang palace bam e twna zai. Mei hei British force tei taw thu Kangla tei attack sw the, Tikendrajit kai tei surrounding sw the, adauh cho 24 March 1891 khou. Tabui swna khou hei Kangla khou Tikendrajit bam tuang tabui gaeng khou hei Kangla hei Manipur mei tuang palace kunung ta tuang. Kalam thu Tikendrajit ni guangna khat dina. Tiki thu British mei tuang attack khou hei Manipur mei tuang mansei innocent swmei nunc, kabam kazi thay makmei nunc, sibai ni sibai ram mei azuh hei thei the, ntumei ni thei the, na nunc ni thei the, mansei azuh hei khou hei zay kei the twna sa e. Tiki thu mi hei nchunzanghmei phungc guang khang ruina Chief Commissioner Quinton le political agent le Colonel Skene, Cossins le Simpson kaniw khang hei next day hei tat the. Kaniw sibai simna escort ni sw mak, kaniw ta guard ni sw mak, free khou guang the twna sa e nchunzanghmei phungc guang khang ruina. Tiki thu British mei tuang sibai azuh hei guang da hanpui ganv khou thu tabui sw tha, gate dugay khou guang tangpui ganv khou hei mansei azuh ruina kaniw ta attack sw di tu e. Kalam thu dura nungc tei rih swpui zaeng khou ruina innocent swmei, alau ntumei azuh hei thei dipui zaeng khou ruina khou hei Political Agent Grimwood ti hei Pukhramba Kazau ruina khun phianlou the. Tiki thu kamei hei heikumna officer ganv khatni peyna kabu the. Kummei zaeng khou ruina nungai makmei azuh kalung puapna zauczing bammei nunc mei tuang command thei rayna General Thangal ruina publicmei nunc guay ti hei British officer ta swluai tho twna, British officer azuh tei swluai tho, British officer na mak ge, Britishmei tuang officer kaguayna ti hei swluai tho twna latdanv patpui zaeng khou ruina kaniw ti hei kapy dang dut the twna sa e. Tabui twn cho Kangla sa, thau ruina cho Manipurmei nunc ruina thau ta British officer azuh khou hei nchunzanghmei phungc guang khang guangmei nunc ta ha taw tu how gay pun the. Mi tuang paw hei Calcutta khou 31st March 1891 khou hei guang tang the. Britishmei tuang sibai azuh, Britishmei tuang officer azuh hei nchunzanghmei phungc guang khang guang tei kamei nunc ti hei swluai ngam the, kapy dang ngam the twmei paw chu rap pui ganv khou hei Indiamei tuang government, Britishmei tuang government hei Manipur tei rih khang kau pat the. Heikumna sibai azuh hei duc pat the Manipur khou. Kumna Manipur khou duc patmei thiak hei tabui thiak duc pat cho twpui ganv khou hei group kathumh swna duc pat tei, group akhat ruina Kohima nhek tu ruina duc pat ri tei, group akhat ruina Silchar nhek tu ruina duc pat ri tei, group kathumhmei ruina Burma nhek tu ruina duc pat ri twna sa e. Khou hei Burma nhek tu ruina guangmei tuang sibai, Britishmei tuang sibai azuh hei Manipurmei tuang sibai le twna Khongjom khou hei ariuna the twna sa e. Khou hei chap chamei ridai sw the. Kum twna re, Khongjom War Memorial dai daihmei ataw hei ringcthau rou bammei tei khou hei Manipurmei tuang sibai azuh hei thei the. Tiki thu Kohima nhek tu ruina guangmei tuang sibai thu kaniw hei khat swna ariu mak ki tei, Manipurmei tuang sibai ariu mak ki tei, heikum tina kaniw hei Kangla khou direct guangna Manipurmei tuang kunung Kangla ti hei la the. Heikumna 27 April 1891 khou hei Britishmei tuang sibai kalang kathumh khai patna guangmei ti hei ataw thu Imphal khou guang tang ngam the. Akhat ruina Silchar nhek tu guang diam, akhat ruina Burma nhek tu guangmei, akhat ruina Kohima nhek tu guangmei kaniw hei Imphal khou ariuna ataw thu Imphal hei chap chana occupy sw the, Manipurmei tuang capital. Britishmei tuang sibai azuh hei Manipurmei ta ataw thu rih ngamloupui tang, Manipurmei ta occupy swpui tang hei Britishmei tuang government hei Kulachandra, Tikendrajit, Thangal General ram ki tei Manipurmei tuang mansei azuh ti hei latzan sw khang ruina court hei ringcthau the. Mi tuang latzan khou hei tabui sw cho twpui ganv khou hei Kulachandra, Tikendrajit le General Thangal kanu kanthumh ta thu death sentence hei kau pat the. Tiki thu Kulachandra ta thu death sentence kau pat bam sini punishment ti hei commuted sw the. Samei kiu thu kata ta swluaimei phaan ti hei kati hei kabam khat ta phungc tatlou tho hei the. Kandih khat thu panty nganv hei diulou tho, heikumna katuang property hei la ngam puni the. Tiki thu Manipurmei nunc ruina peyna protest sw e. Tikendrajit le Thangal kanei ta swluai nuh mak ge ta bam sini 13 August 1891 khou hei kanei tei riang thangc luai kan the. Tabui twn phey tabung khou mi nei tei Parona Brajabasi ti kan thangc luai kan the. Heikumhpui zaeng khou ruina 13 August tingkum pummei Patriotic Day ngaina bam tuang e. Manipurmei ta zianpui zaeng, kakandih ta zianpui zaeng khou ruina kaniw kapanty kat patna thei phou rih swloupui zaeng. Heina ra mak ge, Pukhramba Kazau, Niranjan Subedar le Chirai Naga kaniw ta ni 25 May, 8 June, 13 October 1891 khou hei jail khou riang thangc luai kan the. Heikumhpui zaeng 13 August hei tingkum pum hei Patriotic Day observe swna bammei, heikumna chutti tii bammei, mi hei legal holiday ri the, mi hei law ruina, Manipurmei tuang law ri the, tabui bui bam sini, mi hei chutti tii nina the twmei ta. Tabui swna chu tuang cho ta pi gan khou hei, Manipurmei tuang sibai azuh hei, kaniw hei, kakandih ta, katuang motherland ta zianpui zaeng khou ruina, kapanty tiipatloupui zaeng khou ruina, ngai the kaniw ta zakhwang swpui zaeng khou ruina, kaniw ta honour, respect swpui zaeng khou ruina, Patriotic Day, 13 August, Tikendrajit le Thangal, General Thangal kanei ta swluaipui timei kai, Patriotic Day ngaina bam tuang the. Meic guayna ta thuanc ku the zaucloumei khang tei. Khoubei Khongjom War tuang lam ai, Khongjom Day puni hei, rarau da puni, Khongjom War, asei thu direct kai kan the.